ပစံးဘျုးကစၢ်ယွၤဘျုးဖှိၣ်ဒိၣ်မး လၢဟ့ၣ်ဒံးပှၤတၢ်ပျဲတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢပမူဒီးမၤလၤကပီၤကစၢ်ယွၤ, ဒီးလၢပတၢ်အိၣ်မူတနံၤဝဲတနံၤ ပတၢ်လဲၤကျဲဃုာ်ဒီးကစၢ်ခရံာ်န့ၣ်လီၤ. ပသ့ၣ်ညါလၢပတၢ်လဲၤကျဲမ့တမ့ၢ်ဝဲလၢကစၢ်ခရံာ်ဘၣ်ဒီး ပလဲၤထဲပတၢ်ဒၣ်ပှဲၤတသ့ဘၣ်, ပလဲၤထဲပဂံၢ်ပဘါတသ့ဘၣ်. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး လၢတၢ်သ့ၣ်ညါဆၢက့ၤပကစၢ်အဘျုးအဖှိၣ်န့ၣ်, လံာ်စီဆှံန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ထါစံးထီၣ်ပတြၢၤ 103 အဆၢဖိ 1 ဒီး 2 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, ယသးဧၢ, စံးထီၣ်ပတြၢၤယွၤတက့ၢ်, ဒီးကယဲၢ်တၢ်အိၣ်လၢယပူၤဧၢ, စံးထီၣ်ပတြၢၤအမံၤစီဆှံန့ၣ်တက့ၢ်. ယသးဧၢ, စံးထီၣ်ပတြၢၤယွၤတက့ၢ်, ဒီးအတၢ်မၤဂ့ၤတဖၣ်န့ၣ် မ်နသုတသးပ့ၤနီၣ်နီတမံၤတဂ့ၤ. အတၢ်မၤဂ့ၤတဖၣ်န့ၣ် မ်နသုတသးပ့ၤနီၣ်နီတမံၤတဂ့ၤ. ပှၤလၢအသးဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်တဖၣ်, ဖဲတထံၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးထံၣ်တၢ်ထဲထံအဆၢကတီၢ်န့ၣ်, ဆိကမိၣ်ဝဲလၢဟီၣ်ခိၣ်တအိၣ်ဘၣ်လီၤ. တဘျီတခီၣ်ပတၢ်အိၣ်မူ ပတၢ်လဲၤခီဖျိတဖၣ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်, ဒီးခီဖျိတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အဃိဒီး ပဆိကမိၣ်လၢတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလၢပဂီၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်. ပဆိကမိၣ်တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်ထံလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤ ကစၢ်ကလုၢ်ကထါသိၣ်လိတ့ၢ်ပှၤလီၤ. အတၢ်မၤဂ့ၤတဖၣ်န့ၣ် မ်နသုသးပ့ၤနီၣ်နီတမံၤတဂ့ၤ. ခီဖျိလၢပသးပ့ၤနီၣ်အဃိဒီး ပထံၣ်ထဲတၢ်ကီတၢ်ခဲတဖၣ်လီၤ. ဒီးဆၢကတီၢ်ခဲအံၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် တၢ်မၤအသးလၢဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်အံၤအဖီခိၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဒီးပသ့ၣ်ညါလီၤ တၢ်ကဲထီၣ်သးအါမံၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤစီၤအၤဘြၤဟၣ်အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ, ဖဲလၢ 5 မိၤၡ့အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 2 န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤကတိၤဒီးစီၤအၤဘြၤဟၣ် သုတပျံၤအီၤတဂ့ၤ, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ယွၤသုကစၢ်ကဒုးသုလၢသုဂီၢ်လီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ဖဲ 1 မိၤၡ့အဆၢဒိၣ် 10 အဆၢဖိ 1 န့ၣ် လၢခံခါကျိာ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, စီၤအၤဘြၤဟၣ်ဧၢ, ပျံၤတၢ်တဂ့ၤ, ယကခိးတြီကွံာ်တၢ်အၢလၢနၤ ဒီးဟ့ၣ်လီၤနၤတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ဖးဒိၣ်တမံၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်ပတဲတ့ၢ်အသိးလီၤ တဘျီဘျီန့ၣ် ပသူၣ်ဒံဝံၤသးဒံဝါလၢတၢ်မၤအသးသ့ၣ်တဖၣ်, မ့ၢ်ထံကီၢ်တဘ့ၣ်လၢပအိၣ်အံၤန့ၣ် တၢ်မုာ်ထီၣ်ကသ့ဒံးဧါ. ဖဲလၢပအိၣ်ထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဂ့ၤတဘ့ၣ်ဂ့ၤ, တနီၤလၢကီၢ်ပယီၤ, တနီၤလၢယိၤကီၢ်, တနီၤလၢကီၢ်သၢဘ့ၣ်တဘ့ၣ် တဘျီဘျီ လီၤဂာ်ဘၣ်ပှၤဒ်သိးဒီး စီၤကၤလံယၤအတၢ်ကိးပသူထီၣ်, စီၤကၤလံယၤအတၢ်ကိးသတြီထီၣ်, ဒီးတၢ်ကိးသတြီသ့ၣ်တဖၣ်အံၤမ့ၢ်တၢ်မနုၤလဲၣ်. လၢပစိၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါ, တၢ်ကီတၢ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ပပျံၤတၢ်, ပဘၣ်ယိၣ်တၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤ လၢတၢ်ပျံၤတၢ်ဘၣ်ယိၣ်အပူၤန့ၣ် စီၤဒၤဝံးအိၣ်ဒံးဝဲ လၢကမ့ၢ်ပှၤလၢအတြီဆၢတၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပတၢ်နာ် လၢအဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ဒ်သိးပသုတဟ့ၣ်ကွံာ်တၢ်အဃၢ် လၢစီၤကၤလံယၤအတၢ်ကိးသတြီတဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်, ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤဒ်စီၤဒၤဝံးအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ, တဘျီန့ၣ် ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ပှၤလၢအမၤစၢၤတ့ၢ်ယၤ လၢဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိအၢသီသ့ၣ်တဖၣ်, စီၤဒၤဝံးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤ ကစၢ်ယွၤအတၢ်မၤဂ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဂဲၤဆၢထၢၣ်, ဒီးတြီဆၢ, ဒီးထီဒါဝဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါ ဒီးခီဖျိလၢအတၢ်တြီဆၢဒီးထီဒါဒုၣ်ဒါအဃိန့ၣ်ဒီး, ကဲထီၣ်တၢ်ကွၢ်လိ, ဒီးကဲထီၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ လၢပှၤလၢအပျံၤတၢ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပဝဲဒၣ်နၤယၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, ပမ့ၢ်ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိတဖၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး, ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤလၢအပူၤကွံာ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ပှၤလၢအမၤစၢၤတ့ၢ်ပှၤဒ်လဲၣ်, ကစၢ်ယွၤမ့ၢ်ပှၤလၢအဆှၢတ့ၢ်ပသးသမူတၢ်လဲၤခီဖျိဒ်လဲၣ်, ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤအီၤ ဒီးပကဂဲၤဆၢထၢၣ်, ဒီးထီ ဒါကွံာ်တၢ်အၢတၢ်သီတဖၣ်. စီၤဒၤဝံးအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲသ့ၣ်ညါလီၤလၢအဂံၢ်အဘါန့ၣ် လဲၤခီဖျိဒီးမၤနၢၤဝဲတသ့ဘၣ်. အစံးဝဲ, ဒီးတဲဝဲလီၤ, ယဟဲဒုးတၢ်နၤနၤအံၤန့ၣ်လၢ ယွၤသ့တၢ်လၢာ် တၢ်သုးမုၢ်ဂီၢ်မုၢ်အယွၤအမံၤလီၤ. ပဝဲဒၣ်နၤယၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲး ပလဲၤခီဖျိခါဆူညါကသ့ကန့ၢ်အဂီၢ်န့ၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်ထဲလၢယွၤသ့တၢ်လၢာ် တၢ်သုးမုၢ်ဂီၢ်မုၢ်အမံၤန့ၣ်လီၤ. ပှၤကွဲးတၢ်ဖိတဂၤစံးဝဲဒၣ်, Colin Powell, Colin Powell, မ့ၢ်ပှၤမံၤဟူသၣ်ဖျါတဂၤလီၤ. အဝဲနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်တာ်တၢ်အါမံၤလီၤ. အဝဲကွဲးလီၤက့ၤဝဲအဂ့ၢ်အကျိၤဒီးစံးဝဲဒၣ်, အဝဲနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲမ့ၢ်ဒိၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ဃံးတၢ်စ့ၤအပူၤဘၣ်ဆၣ်, လၢခိၣ်ဃၢၤန့ၣ်မ့ၢ်အိၣ်ပှဲၤထဲတၢ်အၢတၢ်သီဘၣ်ဆၣ်, ဒီးဘၣ်တၢ်ကွၢ်တလီၤအီၤလၢအမ့ၢ်ပှၤသူဖံးဖိဘၣ်ဆၣ်, ဒီးအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲတမ့ၢ်ပှၤလၢအခိၣ်နူာ်ချ့ လၢတၢ်မၤလိမၤဒိးအပူၤဘၣ်ဆၣ်, ယမ့ၢ်ပှၤလၢအမၤနၢၤတၢ် လဲၤခီဖျိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ သ့ဝဲဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ် ခီဖျိလၢယွၤအိၣ်ဒီးယၤ, မၤစၢၤယၤအဃိဒီး ယတပျံၤတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တဖၣ်အံၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလၢအဝဲအဲၣ်ဒိးတဲဝဲန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါဟဲဖဲလဲၣ်. မ့ၢ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါဟဲလၢကစၢ်ယွၤအအိၣ်, တမ့ၢ်လၢအဝဲအဒိၣ်ဒီးဆၢကတီၢ်ဘၣ်. မ့မ့ၢ်အတၢ်အိၣ်မူဒီတစိၤညါစးဒၣ်လၢအနီၢ်ဆံးလံၤလံၤ တုၤလီၤလၢအဝဲကဲထီၣ်ပှၤမံၤဟူသၣ်ဖျါန့ၣ် သ့ၣ်ညါအီၤလၢ ယွၤမ့ၢ်ပှၤလၢအကွၢ်လီၤထီဘိန့ၣ်လီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ပဝဲဒၣ်နၤယၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲးစ့ၢ်ကီး ပကလဲၤခီဖျိတ့ၢ်တၢ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲ ဒီးဒုးပလီၢ်ပဝဲတဂၤဘၣ်တဂၤ, ဖဲလၢပလဲၤခီဖျိတ့ၢ်တၢ်န့ၣ်ဒီးသ့ဝဲဝံၤဝဲအလီၢ်ခံန့ၣ်, မ်ပသုတမ့ၢ်ပှၤတဖၣ်လၢအပာ်ထီၣ်ထီသးလၢကစၢ်ယွၤအဖီခိၣ်တဂ့ၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်သ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤဂ့ၤလီၤ. တဘျီန့ၣ် ပှၤကွဲးလံာ်မံၤဟူသၣ်ဖျါတဂၤတဲဝဲဒၣ်, အဝဲအမံၤမ့ၢ်လၢ Alex Haley ဘၣ်တၢ်သံကွၢ်အီၤလၢ ဘၣ်မနုၤလၢ နဘၣ်ပာ်လီၤတၢ်ဂီၤတဘ့ၣ်, တၢ်ဂီၤတဘ့ၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ချံတဘ့ၣ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢၣ်အဖီခိၣ်, ချံန့ၣ်အိၣ်လၢတၢၣ်အဖီခိၣ်လီၤ. အဝဲစံးဆၢဝဲဒၣ်, ဖဲလၢယမၤတၢ် ဒီးတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ဘၣ်လီၤဘၣ်စးဝဲ, ဒီးလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်န့ၢ်ယၤန့ၣ်, ယသးလၢအတၢ်ပာ်ကဖၢလၢသးလၢယပူၤအံၤန့ၣ် သုတမၤနၢၤကွံာ်ယၤတဂ့ၤအဂီၢ်, ဒီးဖဲလၢယတၢ်မၤလၢပှဲၤအဆၢကတီၢ် ဒီးယတၢ်မၤဝံၤဝဲဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ် ဒီးပှၤစံးထီၣ်ပတြၢၤယၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ်, ယကွၢ်က့ၤတၢ်ဂီၤတဘ့ၣ် လၢယဘျးလီၤ လၢယတၢ်မၤလီၢ်အဒၢးပူၤန့ၣ်, လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ချံတဘ့ၣ်အိၣ်လၢတၢၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်, အဝဲန့ၣ်ဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤယၤလၢ ချံတဘ့ၣ်န့ၣ် လဲၤထီၣ်အိၣ်လၢ တၢၣ်တဘိအဖီခိၣ်န့ၣ် တသ့ဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်တပာ်ထီၣ်အီၤနီတဂၤဘၣ်န့ၣ်, ဒီးယကွၢ် ဒီးဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤယၤလၢ ချံတဘ့ၣ်န့ၣ် ပှၤကဘၣ်ပာ်ထီၣ်တဂၤလီၤ. ပှၤမ့ၢ်တပာ်ထီၣ်နီတဂၤဘၣ်န့ၣ် လဲၤထီၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်တသ့ဘၣ်. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤပဝဲဒၣ်နၤယၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, ဒ်ပမ့ၢ်ယွၤအဖိ, ပှၤလၢအဘၣ်ထွဲဒီးကစၢ်ယွၤသ့ၣ်တဖၣ်အသိးန့ၣ်, ပှၤအိၣ်တဂၤလၢအဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ ဒီးပှၤအိၣ်တဂၤလၢအမၤစၢၤပှၤ ဖဲလၢပဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်ဆၢကတီၢ်, ဒီးပှၤတဂၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ပကစၢ်ခရံာ်လီၤ. ပကသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤအီၤလီၤ. အဝဲမ့ၢ်ပှၤလၢအဆိၣ်ဂ့ၤတ့ၢ်ပှၤ, မၤစၢၤတ့ၢ်ပှၤ, ဒီးပာ်ထီၣ်ပှၤလၢတၢၣ်တဘိန့ၣ်အဖီခိၣ်, ဒ်သိးပကအိၣ်ထီထီ, ဒီးပကကဲထီၣ် တၢ်ကွၢ်လိလၢပှၤအဂၤအဂီၢ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢ, မ်ပသုတမ့ၢ်ပှၤတဖၣ်လၢပာ်ထီၣ်ထီသးလၢကစၢ်ယွၤအမဲာ်ညါတဂ့ၤ. မ့မ့ၢ် ပကမ့ၢ်ပှၤတဖၣ်လၢသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤကစၢ်ယွၤအတၢ်မၤဂ့ၤတဖၣ်, ဒီးပကစံးဒ်စၤဒၤဝံးစံးဝဲ, ယသးဧၢ, စံးထီၣ်ပတြၢၤယွၤတက့ၢ်. ဒီးကယဲၢ်တၢ်အိၣ်လၢယပူၤဧၢ, စံးထီၣ်ပတြၢၤအမံၤစီဆှံန့ၣ်တက့ၢ်. ယသးဧၢ, စံးထီၣ်ပတြၢၤယွၤတက့ၢ် ဒီးအတၢ်မၤဂ့ၤတဖၣ်န့ၣ်, မ်နသုတသးပ့ၤနီၣ်အနီတမံၤတဂ့ၤ. အတၢ်မၤဂ့ၤတဖၣ်, တၢ်မၤဂ့ၤမနုၤတဖၣ်လဲၣ်. သးပ့ၤနီၣ်အနီတမံၤတဂ့ၤ. မူ, ဒီးပကမၤလၤကပီၤကစၢ်ယွၤ လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. တနံၤဘၣ်တနံၤ ပတၢ်လဲၤကျဲဃုာ်ဒီးကစၢ်ခရံာ်, ပျဲကစၢ်ခရံာ်မ့ၢ်ပှၤလၢအလဲၤတၢ်ဒီးပှၤ လၢဆၢကတီၢ်ကိးဂၤအၢသီထဲလဲၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး, ကစၢ်ခရံာ်ကမ့ၢ်ပှၤလၢအစိာ်ဖီပှၤလၢအစုစီဆှံဒၣ်ဝဲ, ဒီးကဒုးလဲၤခီဖျိပှၤလၢပတနံၤညါအံၤတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤကျဲန့ၣ်လီၤ. ယွၤမူဝဲ, ဒီးအကလုၢ်ကထါကမူလၢပဝဲကိးနီၢ်ဂၤဒဲးအပူၤ လၢပတနံၤဘၣ်တနံၤ ပတၢ်လဲၤကျဲဃုာ်ဒီးကစၢ်ခရံာ်န့ၣ်တက့ၢ်. အၤမ့ၣ်.